Ja rěkam Pětr Brězan. Ja rěkam Clemens Škoda. Iben Lotric. Dawid Statnik. Beata Brězanowa. Julian Nyča. Florian Kießlich. Kryštof Peršín. Maksimilian Hasacki. Ja sym Judit Šołćina. Ja sym wotrostł a bydlu w Smječkecach. Ja přińdu z Pančic-Kukowa. A ja póchadam z Hochozy. Pochadam z Budyšina, bydlu w Prěčecach. Ja přińdu z Čěskeje, z Hradec Králové, tam sym so narodźił. Ja póchadam z Dešna a bydlim tam teke zasej. Ja pochadam z Wilsdruffa pola Drježdźan. Ja pochadam z Worcyna. Ja pochadam z Delan, z najrjeńšeje wjeski cyłeho swěta, a to su wězo Ralbicy. Pochadam ja z Radworja, bydlu nětko w Hórkach pola Chrósćic. Pochadam z Budyšina. Hdyž bych ja měł Serbow a jich zhromadnosć wopisać, jo to za mnje přećeljo, wěra a žiwjenje. Serbska zhromadnosć je jedna wulka swójba. Serbske luźe su za mnjo dostojne a kradu klapotate. Woni rady hromadźe so zetkawaja a kulturu pěstuja. Jako lud su Serbja robustni. Serbski lud je hospodliwy, zdwórliwy, přećelny, ale ma tež we sebi swoje komplikowane problemy. Jak serbstwo w přichodźe zdźeržeć, to jo jedne jara ćežke prašenje. Bych ja na tajke prašenje wotmołwu měł, bych ja móhł so sydnyć do Budyšina a z předsydu Domowiny wordować. Ta najwjetša starosć je za nas, za mnje, zo my serbsku rěč zhubimy. Zo so serbstwo hišće bóle zhubi, zo ta serbska rěč so w přichodźe njebudźe tak wjac w wšědnym žiwjenju wužiwać. A k tomu tež, zo akceptanca za serbstwo so pozhubi w našim regionje. Moja najwjetša starosć za serbski lud je, zo my prosće teren zhubimy za rěč a kulturu. Popšawom ja za to statkuju, až by teke serbska rěc, teke za luźi była něco wšedne, něco, což mógu wóni dožywiś bźez togo, až maju z togo někake problemy abo śěžkosći. Mje pak, mje to wosobinsce tajke we wutrobje boli, dožiwić jednu jara lubu wowku, kiž serbsce rěči, njejo to swojim dźěćom dale dała. A nětko je wona we tej wjesce sama a při kofeju ja z njej serbsce rěču a wona tajke, je widźeć, zo by wona chcyła, zo jeje syn abo jeje dźowka, kiž tam sedźi, zo by tej móhła serbsce rěčeć. A to ja njecham, zo to něchtó dožiwi. Tohodla je to zachowanje tej rěče wažne. Tradicije w přichodźe tež dale wjesć, myslu ja, jara wažne, zo wosebje młodźina so angažuje a snano tež nowe aspekty sobu nutř přinjese do tych tradicijow, někak něšto swójske tež zdźěla z toho čini a tež wjeselo na tym ma. Es ist gar nicht so wichtig, darüber nachzudenken, wie man die in die Zukunft trägt, da sie schon, finde ich, in der Zukunft stattfinden, weil die Jugendlichen auf unseren Dörfern das immer mehr aufgreifen. Die sorbischen Trachten werden regelmäßiger getragen. Rěč a kulturu do přichoda dale wjesć, hdyž my ju wšědny dźeń nałožujemy a cyle jednorje jako Serb abo Serbowka žiwi smy. Da ist das Pflegen der sorbischen Tradition bei uns der wichtigste Punkt im Dorf, für den wir als Jugend verantwortlich sind. Tradicija a rěč je jenož žiwa, jeli ju tež jako Serbja pěstujemy a rěčimy. Zo bych jedyn tež młodźinu sobu zawjazał do serbskich rěčnych rumow, dyrbi jedyn jim na jednym boku zamołwitosć dać, ale jich tež sobu za ruku wzać a pokazać, kajke móžnosće wone tu pola nas w regionje maja. Ja myslu sej, zo by jedyn dyrbjał tych młodostnych tež wjele bóle tež skrućić. Na přikład, hdyž wjesne swjedźenje su abo mejemjetanje, zo wone te wopisanje w piwnym wozu, zo to dwurěčnje so stanje. Teke njejo lažko, gaž njejsy to wót doma wuknuł, musyš wjele, wjele casa a mócy teke do togo inwestěrowaś, až móžoš tu rěc tak raz powědaś a pón teke drugim dalej dawaś. A ja sej myslu tež, cyłkownje je wažne, zo kóždy Serb tež něšto za to čini, dokelž sej skoro njemóže dowolić wot ličby sem, zo přewjele ludźo ničo nječinja. Po mojim měnjenju je to wažne za nas a w našim čestnohamtskim a hłownohamtskim dźěle přeco zaso pozitiwne, dobre wokomiki tworić, w kotrychž móžemy rěč a kulturu pěstować. Domowina jako třěšny zwjazk, ale tež jako zwjazk wšitkich towarstwow steji kóždym wotewrjena. To rěka, kóždy, kiž chce, móže pola nas sobu skutkować. A to je móžno pak ze swojim towarstwom, zo jim tež přistupi. Wone runje tak móžno w našich towarstwach a župach sobu skutkować, hač w gremijach abo w jednotliwych projektach. Nimale za wšitkich přińdźe do prašenja, so za Domowinu angažować. Domowina jo z mojeho wida ta struktura, kiž wěcy zmóžnja. Dokelž za wěste projekty njemóže sam zwoprawdźić a za to trjebaš ty jednu organizaciju, kiž jo sylna a kiž jo tež derje nastajena a kiž ma tež jednu syć we wšěch kónčinach na přikład. No, runje to ta Domowina poprawom wučini, zo to njeje jenož předsyda, ale zo jo to, ja raz prajim, jedna armeja wšelakorych typow, kotraž jo prosće zajimawa. A ja sej myslim, to je to, štož pon tež młodych ludźi přićehnje, zo jedyn widźi, kóždy charakter ma tam swoju domiznu. Ja nawjeduju a wucym serbsku rěc w projekśe Zorja. Ja dźěłam jako referent pola Domowiny. Ich bin Sprachmotivatorin bei der Domowina. Ja sym předsyda Domowiny. A sym tam hłownje zamołwity za financy a za infrastrukturelne naležnosće. Ja sym referent za kulturu a wukraj pola Domowiny, Zwjazka Łužiskich Serbow. Jednaćelka Domowiny. Ja dźěłam w Rěčnym centrumje WITAJ jako nawodnica. Powołansce dźěłam pola Domowiny w projekće ZARI a sym zamołwity za wobłuk rěčny management. Ja hišće studuju computer engineering runje. Ja runje sym přistajeny pola WITAJ-centruma. Powołansce sym ja regionalna rěčnica Domowiny pola župy Michał Hórnik Kamjenc. Mój aktualny projekt njeje jedyn projekt, to su tójšto projektow. Za Domowinu čestnohamtsce a hłownohamtsce angažuju. To činju hłownohamtsce. Ja dźěłam hłownohamtsce pola Domowiny. Hauptamtlich. Ja sym čestnohamtsce. Ja so angažuju čestnohamtsce. To głownoamtski, ale za Domowinu źěłam teke cesnoamtski. Naja, also ja. Dźěłam ja, jo to hłownohamtsce pola Domowiny? Haj. Haj, also pola Domowiny ja dźěłam čestnohamtsce. Ně, hłownohamtsce. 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 Okej, jako přistajeny. Ach so, okay. To je moje hłownohamtske dźěło. Štóž ma zajim za Serbow a za Serbowki něšto činić, móže pola Domowiny sobu činić. Wšojedne hač čestnohamtsce abo hłownohamtsce, wšitcy cyle wutrobnje witani. Što jo moje najlubše słowo? No, žane zdaće. Moje najlubše serbske słowo je tupihłójčka. Wšě tajke rjane. Nowa Doba. To je tajke cool słowo. Prosće dokelž wone tak klinči. Tupihłójčka je cool. Njewjericka. Moje najlubše serbske słowo je domizna. Łokaśina. Je sprawić. Něšto zaso do porjadka stajić. Spinkać. Wjewjerčka. Kak? Wjewjerčka. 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 Dokelž so mi tón diminutiw lubi jako wosebitosć w serbskej rěči. Ja bych prajił, ja nimam žane najlubše serbske słowo, ale my sedźimy tu we přirodźe, ja widźu klon, ja widźu dub, hdźe jo lipa? No. Wot jenož spody sedźeć. A ja sym chcył w słóncu być. Směm ja nětk so tam sydnyć a tebi prašenja stajić?